चल, पहिले गोबर हटाओ। छी, नाहीं। गोबर हटाओ। नाहीं, हम ई साफ करब नाहीं, हम ना साफ करब। अरे, त हम कहत ही, वहाँ धइ देबे काट बेड़ा। ना बनउब खाना। ना बनउबे? ना बनउब। काहे ना बनउबे? अइसे के। काहे अइसे के? पापा हमार दहेज दिहे हैं, खाना बनवाई। बात तो सही है। मतलब तोहरे पापा दहेज देहेन त उहे तू खाना नाहीं बनउबू? नाहीं। बलम हो ले अउता तेल गमकउआ, बलम हो ले अउता तेल गमकउआ, बलम हो ले अउता तेल गमकउआ। अरे तोहरे फुहरपन से शोर पूरा गउँवा, छछुना रहू का करबू तेल गमकउआ। का रे, त पूरा एकदम मतलब लाज शरम घोर पी गई है का? हाँ, नाहीं, नाहीं। नाहीं, नाहीं। का करत है इमे? वीडियो बनावत है, औ का करत है? वीडियो बनावत है। देखत है, सब लखत हैं अपने घरे से। कहाँ लखत है? हाँ, लखत है। लखत नाहीं है सब, हाँ? ताके ज्यादा दिखात बाटे। ज्यादा दिखात बाटइ। वीडियो बनावत है। खाना उना बनाए कि नाहीं? नाहीं। वीडियो बनी नाहीं पाई, तब से खाना ही बनाई दे। खाना ही बनाई दे। वीडियो ज्यादा जरूरी बनावे? हाँ। अरे मारब वहाँ एक्के झापड़ ना, मुँह भर माटी चाट लेबू। जाओ चो मार, खाना बनाउ। अच्छा बेटा, अबे त हम खाना बनाई देत हई, नौकरी के फार्म भरे हई। अगर आइ गए नौकरी, खाना तो हम बनउबे। तब तेरी मेहरारू की, रुका तोहार हम नौकरी भूत उतार दी, बेड़ा कहाँ बाटइ? बताओ, खाना बनउबे कि नाहीं? ना बनउब। अरे, त हम कहत ही, वहाँ धइ देबे काट बेड़ा। ना बनउब खाना। ना बनउबे? ना बनउब। काहे ना बनउबे? अइसे के। काहे अइसे के? पापा हमार दहेज दिहे हैं, खाना बनवाई। बात तो सही है। मतलब तोहरे पापा दहेज देहेन त उहे तू खाना नाहीं बनउबू? नाहीं। ना बनउबू? नाहीं। रुक जा, आज तोसे हम पूरा काम करवाउब। अबे खाना ही बनवावत रहे ना। चला त, चला। चल, चल, आज तोसे हम कुल काम कराइत। चल, एका साफ कर। हम ना साफ करब। साफ कर, साफ कर एका, साफ कर। हम ना साफ करब। अरे, त मारब, एक्के हाथ ही हौदा मोलिया जाबू। साफ कर एका। बैठ, बैठ, साफ कर एका। छी, गंधात बहुत तेज से। अइसे साफ होत है? अइसे, अइसे साफ कर, साफ कर एका। नती गाड़ू, शादी के पहिले कहत रहन, "चल तोके रानी बनाई के रखब।" यहाँ हौदा साफ करावत हन। हौदा ना, अबे तोसी हम गोबरवा बहवाइत ह। जब हम ना साफ करब। साफ कर, साफ कर, पूरा ऐसा निकाल, निकाल। गंधात बहुत तेज से। गंधात बाटे? तोरे साफ कई दे। हम साफ कई दी? तई साफ कर। तोरे ज्यादा नौकरी चढ़ा बाटे ना भूत। हम ना साफ करब, जात हई। कहाँ जात हउ? साफ करइ क बिना, अब तोसी काम करवा, हम छोड़ब ना, साफ कर। चल, हम खाना बनाई देबे, हम ना साफ करब, हम जात हई। हियाँ, हियाँ। चल, पहिले अब गोबर हटाओ। छी, नाहीं। गोबर हटाओ। नाहीं, हम ई साफ करब नाहीं, हम ना साफ करब। चल कर, चल, बैठ, कर एका, निकाल। हाँ, कराई ले, अपने अम्मी से बतउबो करब फोन लगाई के। अरे, तई अपने अम्मी के बताए चाहे पापा के, हम देख लेबे। चल, पहिले तई एका साफ कर। का हो भाई केरा, भाउजी से का कराता हो ई सब? अरे यार, तई अब एका जानते ना, एकर सहूर। का भा यार? अरे यार, एका मतलब खाना बनवाई बा, चार दाईं एका चिल्लाई, हाँ? लइके मोबाइल हुईं रील बनावत है यार, जब देखा तब एका। हाँ त भाई, ई बात त गलत है। खाना पीना बनाई दे अपन, चाहे रील बनावे, चाहे जवन करे ने। हाँ, त एकरे नाहीं समझ में आवत ने ई सब बात। खाना बनावे दे हम चार बार चिल्लाई, और ताव देत हैं, नौकरी फार्म भरे आई, और जौने दिन नौकरी लग गई ना, वही दिन से खाना तू बनउबे। ई कवन बात होत है यार? मान ला नौकरी मिल जाए, अच्छी बात बा, लेकिन नौकरी त 9 बजे, 10 बजे के बाद लागत ना यार, सुबेरवा का करहीं? अब एका के समझावइ यार, इहे एकरे समझ में ना। का तई मोबाइल लखत है? साफ कर, कर जल्दी साफ कर। हम ना साफ करब, हम जाते खाना बनाई दे। नाहीं, नाहीं, तई साफ कर, हम खाना खुदे बनाई लेब, साफ कर दे। नाहीं, तू साफ कर दे, हम जाते खाना बनावे। जाए दे यार भइया, जाए द, खाना ही बनाई दे, ठीक है। जात हई हम। का करबा यार भइया, कबहूँ करे नाहीं ने। करे लगहीं त आदत पड़ जाए। आदत का पड़ जाए यार, एकर आदत बहुत खराब होइ गई बाटे। इनका हम सुधार देबे 2-4 दिन में। अरे त यार भइया, का सुधार देबे भाई यार? अब देखा, कबो मान ले करे नाहीं, उहइ रील सील बनाए हैं, त उहइ आदत पड़ी रहत है ना। हाँ, आदत पड़ी रहत है। इहाँ खाए बिदे मर जाए और वो रील बनाए पड़ी रही। हाँ रहत यार। बने त रही ना, त हम पहुँचा देब ना, ये रे न कहे। हाँ, त और का करबे? जब सही हो जाए त लिया के आया। हाँ। ओइसे हो भाई केरा, का भा? जौन हमरे पड़ोसिया के भैंसिया देखे रहा, हाँ। का भा, ज्यादा महंग देत रहा का, लेहा नाहीं? अरे यार, महंग का देत रहन, लेइक हम लाइन लेइक, 50 हजार देत रहन है। हाँ यार। लेकिन यार, ओकर जानते हैं का, मेन बात ही रही, ओकर छीमी यार चुचकी दिखात रही। का यार भाई केरा, रह गया एकदम लंठाई। अब बिना बियाए भाई थोड़ी दूध देइ लागे, जौन छेमी मोट मोट हो जाए। अरे यार, अब हमका इतना थोड़ी पता भैंसी के बारे में। अरे तो यार, अपने बाबू के लियाए गए होता भाई। यार, बाबू चला गए रहन अपने समधियाने। उही दिन जब समधियाने चला गए, और भैंस पहिले ही रही ना, एक नंबर रही, जान ले। सही में? और का भाई यार, ओकर 60-70 हजार दाम लगा रहे हैं सब। यार, हमसे 50 हजार कहत रहन। तो यार, समझत रहा, मतलब, हमका तोहका जानत रहा। तो हम एक दिना मिला रहे ओसी ने। हम कहइ लागे, हम कहे, "यार, भैंसी बेचबा तू है, तब तोही बताए है, कहाँ बेची।" एक नाते भाई, 50 देत रहा, सही रहा यार। चला ठीक है यार, तब यार, एक आध दिन जाए, देखिए, अगर मिल जाए त काम हो जाते। अगर मिल जाए त अबकी छोड़ा जिन। ठीक बात है। चला ठीक बा तब। चला, कहाँ जाबे तब? घरे जाबे? घरे का यार भाई केरा, बहुत घाम हो गया बे। वैसे लौटा रहे खेत से, देखत का आए है। देखा का करब, चली घरे, सारे नहावा धोवा जाए। चला, नहा धो ले, हमउ चली यार, तब देखी। खाना वाना खाया कि नाहीं? यार, खाना जानता ही है, अबे गए हैं बनावे महारानी, अब इन्हें इतना जल्दी थोड़ी बनाइ लीहैं। हाँ यार, अबहीं त खाना बिन झगड़ा ही खाई है। सही बात है। चला, तब से बनावत है। चला, अब चली कतो घूमे ना आई। चला, आवा। चल। चला, तब से हमारे कहती घूमे आवा। चल।